Murat, qu'ei un vilatge de l'autre costat de l'aiga, qu'i aviá pas de camins, e passàvem tot en batèu. L'enfant anava a l'escòla en batèu. Qu'ei que traversava tot sol o? Ah non, ah non, nautres nos caliá traversar, après quand sèt bèl, traversava tot sol. E quand l'aiga èra bèla, veniá biure lo cafè chas las religiosas, e esperava l'ora de l'escòla aquí. Quand l'aiga èra bèla, que ieu podiá pas passar l'aiga. Qu'èra son paire que lo traversava? E son paire, en partent al trabalh, lo preniá al trabalh. Lo preniá amb el. I a pas agut cap de domatge en traversant l'aiga quand es bèla coma aquò? Non, perque un còp, quand traversàvem un còrs, que la punhada del cercuelh petèt. Oh. Oui. Èran plan embestiats per montar lo caminòl. Urosament que se trobèt un òme qu'aviá una còrda dins la voatura, autrament podián pas montar lo cercuelh a la rota. Quand siam novèls maridats, crompèrem una gròssa cosinièira, una Monthermé, que fasiá 480 quilòs, lo Boièr de Casevila nos la desmontèt tota pèça per pèça, per poire la passar a Murat. E la cambra a cochar, lo Roqueta de la Guirlanda nos foèt, fasiá parelh. Tot en barca? Tot en barca. La primièra cambra a cochar que fèrem far, nos la passèron en barca, e tota desmontada. E per venir a la vòta, alara, la barca tanben? E la barca tanben, per venir a la fèsta, a l'enterrament, a la messa, a l'epiçariá, anar far la corsa de Casevila, tot en batèu. E lo bestial? E lo bestiau, lo passàvem per un camin a pè, a Grand Vabre, o de còps, lo vedèl, dins lo batèu, mès qu'èra pas tròp prudent, que lo caliá jaire e l'estacar, e un còp saltèt dins la vòlta, lo vedèl, e manquèt a far enversar lo batèu. E lo vedèl anava a la fièira, a La Sala. A La Sala.